السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma d yessma iɛizzen i d aɣ-iḍeffan x tbadut n Tmaziɣt, mani ma teǧǧam, marra yid-wem, ntarḥab zzay-wem s umeẓyan d umeqqran, u neqqar-awem رمضان مبارك سعيد ومرحبا بكم ɣer lbarnamaj-nwem Tfawt n Wurawen. Taxrast-a n nnhar-a, niɣ lḥelqa-ya n nnhar-a, ad nessiwer x الرفق بالحيوان. Mamec ɣa negg ad negg rxar di lḥayawanat, li'annahu ra nitni ttwassen-aɣ lḥuquq di ddin-nneɣ. Qqimet akid-neɣ, ad nẓar lmaḥawir, niɣ lfaqarat n lḥelqa-ya n nnhar-a, u ad nemserqa, إن شاء الله. اتقوا الله في هذه البهائم المعجمة، فاركبوها صالحة وكلوها صالحة. Lḥayawan d rxar, ixelq-it Rebbi lɛalamin bac ad yiri di lxidma n linsan, walakin ixeṣṣ linsan ad t-yeḥtarem, ad as-yekc lḥuquq-nnes, wa xas itkarfis ca. Necc yis-nni, mara ukcix-t i ci n yijjen, ixeṣṣ rabudd ad as-yethella. Ittir ara k-id, سبحان الله العظيم, ixeṣṣ bnadem ad yethella di lḥayawanat. Lḥayawan ad t-tɛetqed s waman, ad t-tɛetqed s macca, wa t-tɛeddibed. Aytma d yessma, nixḍar nnhar-a ad nessiwer x lmewḍuɛ-a wanita. Minzi xmin nxezzar ɣer ignus nneɣni, di tmura nneɣni, deg Urupa, niɣ deg Marikan, ntaf irumiyen d wudayen thellan di lḥayawanat, teggen-asen ljemɛiyat n الدفاع عن حقوق الحيوان, teggen-asen sbiṭarat, mac gaɛ sbiṭarat-a wa ǧǧin ḥetta di rebɛaḍ n dduwal lifriqiya. Fa, yeɛni, neqqar-as, سبحان الله, xza mani yewḍen lḥuquq n lḥayawanat ɣa irumiyen. Fi ḥin neccin d imsermen, u ddin-nneɣ yekc-asen lḥeqq i lḥayawanat منذ عشرات القرون, yina yallah mamec bdan ad ssiwren x lḥuquq n lḥayawan. Neccin ddin-nneɣ taqriban 15 qarn zeg wami iweṣṣa x lḥayawanat, walakin xmin nxezzar ɣa lwaqiɛ-nneɣ, ntaf ra d bnadem wa ɣas lḥuquq, ḥta ɛad i lḥayawan, u manaya ixeṣṣ wa itiri ca di dduwal n imselmen. S wenni, aytma d yessma iɛizzen, nnhar-a ad nessiwer x ḥuquq lḥayawan di lislam bac ad nessen bi'anna marra wi ixelq Rebbi lɛalamin, ɣas lḥeqq, ɣas lkarama, ixeṣṣ-aɣ ad nḥafeḍ x lḥayat-nnes, wa t-nneqq ca, ad dayes negg rxar, ad dayes nethella, إلى غير ذلك, u ad nawi layat d laḥadit issawaren x manaya, aytma d yessma iɛizzen. U kenniw fekkam akidi, الله يجازيكم بخير, aqa-neɣ di Ramaḍan, ijjen ccher mubarak, karim, can xa nneḥmu, ad igg Rebbi lbaraka. Bnadem mara iẓum, issukkeḍ-d lmeɣrab s bessif, waxa iqqim ɣa di taddart, qa wa ixeddem, wa iggur di tfuct, wa ikessi ddqer, wa iccit arizim, iqqar-ac ǧǧuẓeɣ, ffudeɣ, إلى غير ذلك. Fi ḥin ad tafed kessin ddqer x isardan msakin, iɣyar, jarran ikarruten, ɛemman s iqenḍan n rxuḍart, kessin xas n ssima, ddqer إلى غير ذلك, arnin-as narkuḍ di tsawent, mara yugi ad yuyur, tejjun-t s rmus niɣ s ca n uzzar, ad tafed meskin aɛrur-nnes marra itazzer s idammen. Wac manaya zi lislam? Ini ma manaya ɣa ma zi linsaniya, neccin d iwdan. Ḍḍamir-nneɣ wa d aɣ-itanneb ca, neqqar-as nini qa wanita d lmexluq, dayes rruḥ, ra netta ixeṣṣ wa t-ntɛeddib ca. U neccin neqqar aqa-neɣ في رمضان شهر الرحمة والبركة والعتق من النيران والمغفرة إلى غير ذلك. Manaya, aytma d yessma iɛizzen, wa yeǧǧi ca zi lislam-nneɣ. S wenni, lislam yiwi-d ijj n mejmuɛa n lḥuquq, ijj n menḍuma mutakamila, bac marra min ixelq Rebbi lɛalamin, dayes rruḥ, sawa'an d bnadem, niɣ d lḥayawan, niɣ min ma yeɛna, ad iɛic sennej i tmurt-a. S wenni tweṣṣa-yaɣ kadalika bac ad nḥafeḍ x lbi'a, ad nḥafeḍ x tmurt-nneɣ, li'annana ntɛic xas marra idneɣ sennej i tmurt-a. Aytma d yessma iɛizzen, qa lislam rumi yekc lḥuquq i lḥayawanat, tuɣa ca n leqwam nneɣni, ca n lḥaḍarat nneɣni, arezzun x lḥuquq n linsan wa t-ufin, tuɣa listiɛbad, rriqq, lɛubudiya, tuɣa lqahr, tuɣa wa'd lbanat, tuɣa, yeɛni, min d awem ɣa iniɣ. Di lweqt-nni rami tuɣa listiɛbad, yus-d lislam iḥarrar linsan, iḥarrar akis ra d lḥayawan. Ixenni mayemmi ɛad di tudart-nneɣ, ɛad, yeɛni, deg 1439, neccin ɛad ntɛeddab lḥayawanat? Mermi ɣa nedwer ɣa ddin-nneɣ, ad nẓar min iqqar, aytma d yessma iɛizzen, bac ad nekc لكل ذي حق حقه? Aytma d yessma iɛizzen, qqimet akid-neɣ, ad nẓar lmeched ttemtili, u ad ɣa-wem neɛqeb, إن شاء الله تعالى. Aywa, min ɣa tegged, qqim-nni yeǧǧa. Ini-yi, ad c-iḥfeḍ Sidi Rebbi, min d iyi-teggid aked uyis. Aywa, yis-nni, min d ac ɣa iniɣ? Yuɛar xafi ad zenzeɣ yis-nni. Mayemmi, a ṣaḥbi? Aywa, min d ac ɣa iniɣ? Aywa, lqaḍiya-nni, yis-nni mɣaɣ-d akis, yeqseḥ xafi ad yessmeḥ. Wa, teggʷded wa dayes tthelliɣ ca ni? Aywa, wac inna lla? Ancu ǧbut tebnit di ihemman iɣ ca n ḥact. Yis-nni, mara ukcix-t i ci n yijjen, ixeṣṣ rabudd ad as-yethella. D wa d lmuhim ɣari. Cekk ɣa henna waha, aqa-c tessned-ayi, ssneɣ lqima n uyis, ssneɣ lqima n lḥayawanat. Amecna waha qeṭɣ-ak, cekk iri thennid. Iwa ṣafi, ḥetta mara zzenzeɣ-ac-t, wi yuda Ṛebbi zzenzeɣ-ac-t, aqqa xas tseqsiɣ. Labud bda xas tseqsiɣ. Nniɣ-ac ha thenna zzayes. Tessent-ayi, is-nni thenna zzayes. Cuf, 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 cuf. Ɣza, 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 ɣza. سبحان الله العظيم. Ammu ixeṣṣa bnadem ad igi di lḥayawan, waǧǧi bu ad as-itteg lmunkaṛ. Aṭṭas n iwdan din, nɛam a sidi, kada, wa thillin bu di lḥayawanat, tfaṛṛaṭen daysen. Ittirar akides, سبحان الله العظيم. Ixeṣṣa bnadem ad ithella di lḥayawanat. Ẓriɣ ict lḥala a ṣaḥbi, wa teḥri iḍennaḍ. Mani? Aḥeqq Ṛebbi ɣir ḥaja, ur cid mi d aẓil mana inni. Wellah a sidi, illa ḥama tẓad deg-nni, لا إله إلا الله, wah. Mani? Zdat lkaryan ad arin taɣi waha. Tenni ǧǧan dinni, diha. Wah. Aywa. Tnayen. Ɣasen ij karrusa, ɛemmaren-t qedda wa qedda n rqecc. Ksin-t x ij n ddabbet waha, لا إله إلا الله. Ɣasen ij ukeccuḍ, لا إله إلا الله, u ktin-t, nɛam a sidi, ccaten dayes, ma sidi, ma sidi. Wellah, mara teẓrid lḥala-nni, wellah, maci yeɛjeb lḥala, yeɛni, txiyyeq, txiyyeq, min txiyyeq, لا إله إلا الله, wah, wellah lɛaḍim. U netta zeɛma itɛic zzayes, ixeṣṣa a t-iɛawen, itɛawan di lmaɛica. Awddi, qa wa t-itɛiwin. Ixelq-it Ṛebbi. Fiɛlan. Ixeṣṣa ad dayes ithella, ixeṣṣa bnadem ad dayes ithella. Ẓriɣ inni ɣa iǧǧa anta ikarruten-nni danita, toy da ɣirin. Ɣasen ikarruten-nni. Inni ikessin iwdan zi ubrid. Ikessi iwdan deg ibriden. Ah, ẓriɣ-ten, ẓriɣ-ten. Wa ikessi xas qedda wa qedda n iwdan, ihekkwa xas aɣac, aɣac, aɣac. لا إله إلا الله, wah. Xmi tgaɛad di tsawent, ixeṣṣa ad issehwa marra iwdan-nni bac ad igaɛɛed. Ixeṣṣa iwdan ad thellan di lebhayem-nsen. A t-ihda ya Ṛebbi. Amin. A t-ihda ya Ṛebbi, a t-ihda ya Ṛebbi. Aytma d yessma, teẓrim akken x lmeched ttemtili lxuɛad ittṣewwar-anex, yeɛni, ij n ssiyyed yus-d ɣar wenneɣni, iqqar-as ad ayi-tezzenzed yis. U netta, waxxa mexṣuṣ, xeṣṣen-t tmenyat إلى غير ذلك, min as-yenna, inna-s: "Ac t-zzenzeɣ, walakin mara dayes tegged lxar, mara wa dayes tethillid, waǧǧi d ac t-zzenzeɣ, xas tessaddqar, a t-tɛeddbed إلى غير ذلك." U xaṣṣatan yis, li'anna lislam-nnex iweṣṣa aṭṭas x uyis. U yis, mara tlaḥḍem, yeɛni, ij n lḥayawan wa iɛeṭṭiḍ. Fa lebda ixeṣṣa ad yili d amezdag, ad dayes tethellid, a t-tṛebbid ij n tterbiya teṣbeḥ. U f nefs lweqt di lmeched-nni ttemtili, ij n umatnex itirar ak ij n uqzin awanas. Itirar kis, ithella dayes, itṛebba-t, إلى غير ذلك. Mumkin ad nɣar lmeched ttemtili s lqira'a annahu itegg dayes lxar, kada, kada. Walakin ɣar-i ij n lmulaḥaḍa nneɣni, mara tuɣa aqzin n ṣṣayd, tesremded-as mamec ɣa yegg ad yejmar, fa maɛlic, ad k-issirad, ad k-issegged deg ungaz إلى غير ذلك. Mayemmi? Li'annahu tesremmaded-t mamec ɣa yegg, yeɛni ad yeṭṭef lfarisa. Amma ad as-tucced lḥajet, ad as-tekksed, tesxarriqed xas, manaya la yajuz di lislam. U neccin nessen lqiṣṣa marra n Imam Lbuxari, annahu yukta masafa tameqqrant bac ad yerwa ij n lḥadit. Rumi yewweḍ ɣar ssiyed-nni, yufi-t yeṭṭef aqubbu-nnes ammu, iqqar-as i uyis: "Araḥ-d." Itraɣa-as i uyis bac zeɛma qa dinni ca n lḥajet deg uqubbu, ad t-yecc, ca imendi, ca kada. Rumi ɣars yewweḍ, yeḍreq i uqubbu, ad inwali, yeẓri-t Imam Lbuxari, inna-as: "Qedwi ɣa ǧǧa lḥadit-nni." Inna-as wanita isxarreq x uyis-nnes, ggdex ad yisxarreq x رسول الله صلى الله عليه وسلم, wa xas yisi bu lḥadit. S uyenni, aytma d yessma iɛizzen, ddin-nnex isremmad-anex, yeɛni wa nesxarriq ḥetta x lḥayawan, taɛad i linsan. Aytma d yessma, رسول الله صلى الله عليه وسلم iqqar deg ij n lḥadit, u ḥadit muhim aṭṭas di lmawḍuɛ-a, iqqar: "الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة." الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. ثم iqqar الرسول صلى الله عليه وسلم: "الخيل ثلاثة، فهي لرجل أجر، ولرجل ستر، ولرجل وزر. فأما التي هي له أجر فالرجل يتخذها في سبيل الله ويعدها له، فلا تغيب شيئا في بطونها إلا كتب الله له أجرا، ولو رعاها في مرج ما أكلت من شيء إلا كتب الله له بها أجرا، ولو سقاها من نهر كان له بكل قطرة تغيبها في بطونها أجر." Yis izemmar ad yili d tlata n leḥwayej, ya imma ad zzis yawi rajar, ya imma ɣa c-iḥeṣṣa, ya imma ad zzis yawi lmeɛṣiya, ssiyi'at, والعياذ بالله تعالى. Amma wenni n rajar, wenni t-itṛebban bac ad xas ijahed في سبيل الله, bac ad xas igg lxar, itegg dayes lxar. Ḥetta رسول الله صلى الله عليه وسلم iqqar-ac mara yeɛni tarwsed-t di can wemcan dayes rrbiɛ, marra rrbiɛ i ɣa yecc, ttawyed dayes rajar. Mara tiwyed-t ɣar yeɣzar iswa zeg waman, yak aman-nni n Sidi Ṛebbi. Ttawyed dayes rajar li'anna iswa zeg waman-nni i ɣar t-tiwyed, fa wanita itawi zzis rajar. حتى ذكر الأجر في أبوالها وأرواثها. ثم كذلك أما الذي هي له ستر، فالرجل يتخذها تكرما وتجملا. Aryaz ittaxad lxayla, yeɛni i zzina, ithella dayes, d ini rebɛa ittaxad-it kamawhiba, teɛjeb-as ad iɛebba yis, ad kis yirar, إلى غير ذلك, li'annahu iqqar bi anna yis dayes lxar, u fiɛlan, yis dayes lxar. ولا ينسى حق ظهورها وبطونها في عسرها ويسرها. وأما الذي عليه وزر، d manaya i wa yeḥrin aytma d yessma iɛizzen, فالذي يتخذها أشرا وبطرا وبذخا ورياء الناس، فذاك الذي هي عليه وزر. Ya imma ad tafed wa dayes itegg lxar, ya imma ad tafed ɣars ttakabbur bac as-inin aqa fran, ma tẓrim ɣars yis, xaṣṣatan deg ij wemcan yeɛni wa nnumen ca tṛebban dinni yis, li'anna bac ad tessnem lmutakabbir fi ay ḥaja itiri xas ijen lwizr. Amma wenni t-iccaten, nix itkarfas xas, sawa'an yis, nix lmechad ttamtili d yis, walakin lḥayawan بصفة عامة. Ad tekted, xas tkarfsed إلى غير ذلك. Fa min ɣa nini x wanita? I min ɣa nini x yinni zzisen itiraren d tirsi, ttazzren إلى غير ذلك, kada teggen zzisen lḥaram. Fa ra d yina twaḥsaben zeg yinni yeggin lisa'a i lḥayawanat بصفة عامة. والله المستعان. Aytma d yessma iɛizzen, qqimem akid-nnex, ad nẓar l'ara' n yaytmatnex lmucahidin, wa dɣa ad wen-nedwer. Qa lḥayawan d rruḥ. Rruḥ iweṣṣa xas Sidi Ṛebbi. Neccin nzemmar ad nqar-as qa bnadem am lḥayawan, walakin tzemmar ad twarid lḥayawan netta itegg ccɣer-nnes waha, wa iḍarr. Mara wa xas tɛeddid, wa xak itɛedda. Ḍḍahira-ya n lɛunf x lḥayawan tektar aṭṭas di lmujtamaɛ-nnex danita, huwa annahu ixeṣṣ ad yiri rrifq zi lḥayawanat, porque Sidi Ṛebbi yewca-aɣ-d lḥayawan bac ad iɛawen linsan, wa teǧǧi bu ad xas tkarfsed, ntwara aṭṭas ukarfes danita. Lḥayawanat, x uyenni tsemma yektar deg-as s waṭṭas. Xmi ɣa twarid ijen bab n lxuḍrat matalan itjarra ijen weɣyur d ameẓyan, yisi xas wa ssi cḥal n ṭun n lxuḍrat, ḥama iḥerru jiddan s ddqer, qa yeɛni ma ixeṣṣa ad yiri manaya. D uɛmud dayes, qa ixeṣṣa ad yini لذة تعذيب, li'anna lḥayawan ijjen itɛic x nneɣni. Matalan الحيوانات العاشبة tɛicent xasent الحيوانات اللاحمة. Yeɛni ma dinni bu ca n lḥajet عبث فوق الأرض igg-it Sidi Ṛebbi. Ixeṣṣa ad nesremd iwdan lfalsafa n lmasa'il-a. Aytma d yessma, ma mckil xtfam di micro-trottoir-a, ij n wumatnex, nix ij n wučmatnex, tenna بأن الله سبحانه جل وعلا ixleq lḥayawan bac ad iɛawen bnadem. Fiɛlan, manaya ṣaḥiḥ, الله سبحانه جل وعلا min d ax-iqqar di Lqur'an Lkarim: خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Fa danita Ṛebbi lɛalamin iqqar-ax bi annahu tuɣa can tmura uggjent xawem. Rumi d umi ixleq Ṛebbi lɛalamin ddawabb, tebda ttakkaḍem, yeɛni mebra ad teksim ddqer n wemtaɛ, mebra tamara, ttakkaḍem deɣya, إلى غير ذلك. Tumma Ṛebbi lɛalamin igga din ijen lḥayawanat, ijen nnuɛ n lḥayawanat i zzina, bnadem itṛebba-ten, إلى غير ذلك, din lḥayawanat, bnadem iɣarreṣ-asen itett-iten, din lḥayawanat tejjant timejjarin, bnadem itett-itent. Fa marra, ayyuha laḥbab, lḥayawan d rxar, ixleq-it Ṛebbi lɛalamin bac ad yiri d lxidma n linsan, walakin ixeṣṣ linsan ad t-iḥtarem, ad as-iwc lḥuquq-nnes, wa xas itkafes ca. U fi lḥaqiqa, mamec nesra taqafa n الدفاع عن حقوق الحيوان, nweqqar lḥayawan, tanita d lmes'uliyya n ljamiɛ. Bac ad nezraɛ taqafa-ya, tanita d lmes'uliyya n l'usra tamezwarut, nrebba tarwa-nnex, iẓra ca n yijjen iccat muc s uẓru, nix kada, as-yini mayemmi teccated? Qa wenni am cek, ma netta ixelq-it Ṛebbi lɛalamin, qa mara tɛeddid xas, axminni tɛeddid x Ṛebbi lɛalamin, yeɛni qa mara tɛeddid xas, yeɛni tɛeddid x ijjen ixelq-it Ṛebbi lɛalamin. Mara tɛeddid xas, bimeɛna tɛeddid x ijjen lmexluq ixelq-it Ṛebbi lɛalamin. Fa linsan ixeṣṣ-it wa yetɛeddi ca x min ixelq Ṛebbi lɛalamin subḥanahu jalla wa ɛala. Tumma ixeṣṣ ad nessen bi anna marra min ixelq Ṛebbi lɛalamin, qa wa ǧi i lɛabat. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ma tɣir-awem qa Ṛebbi lɛalamin ixelq-aneɣ amenni waha, nix ixelq ca n lḥayawan amenni waha? Marra min ixelq li ḥikma. Li'anna xelq Llah wa days bu lɛabat. Wa lḥayat ixelq Llah subḥanahu jalla wa ɛala, yeɛni ḥayat n ljidd, ḥayat n lmuɛamala ṭṭeyyiba i lmexluqat n Ṛebbi lɛalamin subḥanahu jalla wa ɛala marra. Fi lḥaqiqa lmawḍuɛ-a, aytma d yessma iɛizzen, allfen days rasail jamiɛiyya, aṭariḥ, yeɛni buḥut di ḥuquq lḥayawan fi lislam. Walakin di lḥelqa-ya nḥawel ma amkan ad nrekkez x cwayt n lḥuquq yeǧǧan muhimma. Min bayniha anna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ikka x ijjen n urɣem, yufa aɛeddis-nnes irṣeq i weɛrur-nnes. Min ixes ad yini? Yeɛni yeǧǧuẓ. Jjin-t s fad, jjin-t s juɛ, ila ɣayri dalik. Fa min yenna Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اتقوا الله في هذه البهائم المعجمة، فاركبوها صالحة وكلوها صالحة. Fala budd linsan, yeɛni, min yeɛna ṣṣalaḥ n lbahima? Xeṣṣ-nni wa tɛeddbed, tumma ad t-trebbid, wa tɛeddbed, u ḥetta mara tɣarṣed-as, zi ccuruṭ n ddabiḥa annahu ixeṣṣ ad yiri taxedmect-nni teqḍeɛ, ad tekk tnayn imuran dɣya bac wa tɛeddib, ila ɣayri dalik. Wa ǧi bnadem mamec teggen matalan di Spanya, ṭuru, ad awyen afunas, ad munen, ad t-ssidfen ɣer lḥalaba, bda ccat, bda yessufri, ccat meskin, teggen-as ijj n tkettant, sdewwaxen-t, jarrḥen-t, itazzer marra s idammen, neqqen-t. Ḥetta nitni di lɣerb, yeɛni, wa teḥtarmen bu lḥayawanat di rbeɛḍ n imucan, iqqar-ac qa ɣar-neɣ taqafa. Taqafa ɣa tenɣed lḥayawanat, tɛeddbed s ṭṭariqa-nni, bi'sa taqafa tanita. Wa ǧi bu d taqafa wala tiwessna wala, innama manaya d ijj n ḍḍulm. Tumma, aytma d yessma iɛizzen, ixeṣṣ ad nessen bi annahu wenni ɣar yeǧǧa lḥayawan, wajib xas ad xas yenfeq. Mamec tnefqed x tarwa-nnec, bimeɛna ad as-tesɣed lɛref, ad t-trebbid, ila ɣayri dalik. Fa mamec iqqar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: عذبت امرأة في هرة. Mayemmi? ربطتها حتى ماتت، فدخلت فيها النار، لا هي أطعمتها ولا سقتها إذ حبستها، ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. والحديث صحيح عند البخاري ومسلم. Tamɣart tudef jahannama, mayemmi? Li'anna teḥbes tmuccewt, wa das-tedriq ad tarzu di tmurt, wa das-tewci ad tecc ura ad tsu, teḥbes-it. Lidalika tezzahed x manaya jahannama, wa s-qqar ca d tmuccewt waha. ثم الإحسان إلى الحيوان, mamec nenna, aytma d yessma iɛizzen, wenni sen-iticcen ad ccen, ila ɣayri dalik, itili manaya d ijj n ssabab zi meɣfirat ddunub. Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar: بينا رجل يمشي فاشتد عليه العطش، فنزل بئرا فشرب منها ثم خرج، فإذا هو بكلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال: لقد بلغ هذا مثل الذي بلغ بي، فملأ خفه ثم أمسكه بفيه، ثم رقي فسقى الكلب، فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، وإن لنا في البهائم أجرا؟ قال: في كل كبد رطبة أجر. والحديث كذلك متفق عليه, aytma d yessma iɛizzen, حديث صحيح. في رواية أخرى, deg ijj n lḥadit nneɣni, أنه امرأة بغي, tamɣart wa teǧǧi bu على حدود الله إلى غير ذلك, tewc-as i uqezzin ad isu, tezzah zzay-s bac ad tili di ljennet. Fa tanita d muɛamala, wanita d lxar, aytma d yessma iɛizzen, u lḥadit kadalika di Muslim, ɣas iɛeqben, ixeṣṣ ɣas iɛeqben. Kadalik rreḥma fi istixdam lḥayawan. Labudd linsan ad yili raḥim i lḥayawan-nni i yesxeddam. عن عائشة رضي الله عنها أنها ركبت بعيرا فكانت فيه صعوبة فجعلت تردده، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك بالرفق. Wa xas tkafes, cwayt cwayt. ثم كذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إذا سافرتم في الخصب فأعطوا الإبل حظها من الأرض، وإذا سافرتم في السنة فأسرعوا عليها السير. Mara tsafarem x ireɣman-nwem, yeɛni di lweqt i tuɣa mliḥa, rrbiɛ, kada, ucem-asen ad ccen mliḥ, ila ɣayri dalik. Fa mara tuɣa yeɛni ljafaf, walu imendi, walu kada, azzrem zzay-sen dɣya bac ad tawḍem dɣya, wa xas tkafsem. Ijj lmes'ala nneɣni muhimma, aytma d yessma iɛizzen, هو التحريش بين البهائم. Rasul ɛlih sslam yenha x lqaḍiya-ya aṭṭas. Neẓra mihrajan n iyaẓiḍen tmenɣan, musabaqa n yisan, lmusabaqa n iṭuruten, smenɣan iṭan jar-asen, tmezzqen marra ijjen wenneɣnit. Ṭṭfen tnayn n wacraren, xezzan uɣayanan, ccaten ijjen wenneɣnit s uzeǧǧif. Mana lmusabaqa ta? Mana wanit d ijjen ḍḍulm fi ḥeqq lḥayawan, ixeṣṣa wa itiri ca, waxxa kenniw testemtaɛem, walakin aqa nitni tɛeddbem-ten. Lidalik, aytma d yessma iɛizzen, manaya yenha xas lislam, ixeṣṣa ad nerr rbar bac wa ntidef bu jahannama s lḥayawanat, innama ixeṣṣa ad ilin d ssabab bac zzay-sen nadef ljennet. Aytma d yessma iɛizzen, qimem akid-nex, bac d innic iseqsan n yaytmaten-nneɣ, ad nẓer lara'-nsen, wa ad ɣar-wem neɛqeb. Matalan amecnaw beɛḍ lxuṭab n ljumuɛa, ljamɛiyyat, iḥenjan di lmadrasa, matalan iḥenjan kessin iẓra, tḥejjan matalan ca uqezzin nix ca umucc nix, itxeṣṣa wa tili bu di lqraya waha, qa lḥayawan itxeṣṣa zzay-s nerfeq, itxeṣṣa itxeṣṣa نحسس الأطفال على niveau، على مستوى الأسرة، على مستوى المجتمع. Aseqsi-nnex huwa annahu mara trebbid aqezzin di taddart, ma ḥlal, ma ḥram? Lḥayawan tɛetqed-t, sawa ma tɛetqed-t, maca wa t-tɛeddbed. Sidi Ṛebbi yewca lḥeqq li ayy, yeɛni lḥeqq, yewca li ayy nefs, yewca-s lḥeqq-nnes, wa huwa lḥeqq di tudart. Aytma d istma, mamec teẓrim, akin ijj umatnex itseqsa, ma yajuz ad nṛebba aqzin, ma yajuz ad nṛebba aqzin di taddart. رسول الله صلى الله عليه وسلم min iqqar? Iqqar deg ijj n lḥadit, وهو صحيح عند مسلم: من اتخذ كلبا إلا كلب ماشية أو صيد أو زرع انتقص من أجره كل يوم قيراط. Min qqaren fuqaha تعليقا x lḥadit n رسول الله صلى الله عليه وسلم? Qqaren بأنه لا يجوز ad tesɣed aqzin illa di tlata n ḥwayej i d-yusin di lḥadit. Min ɛnant? كلب الماشية, nix كلب الزرع, nix كلب الصيد. بمعنى ijj n uqzin teḥwajed-t bac ad zzayes timaḍ, ad zzayes tjemɛed iqnan-nni, nix ad yiri taɛekksat إلى غير ذلك, teḥwajed aqzin i lḥirasa وما إلى ذلك. واختلف كثيرا العلماء-nnex di nnajasa n lkelb, ma najis, ma wa ǧi najis, mara iḥkem-ac aɛerruḍ, ma zzayes tẓaǧǧed, ma ad t-tbeddled إلى غير ذلك. من الأفضل linsan, mara iseḥḥi-t uqzin, iḥkem-it إلى غير ذلك, ad ibeddel aɛerruḍ-nni, لأن المؤمن d amezdag. ثم اختلفوا di lqaḍiya n nnajasat-a, بناء x ijj n lḥadit nneɣni n الرسول صلى الله عليه وسلم, iqqar dayes: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبع مرات، أولهن أو إحداهن بالتراب. Mara ikkar ca n uqzin icca di ca n utebṣi nix kada, ixeṣṣ ad t-tessarded sebɛa imuran, bac wa din itejji ca n lmikrub, nix ca n nnajasa إلى غير ذلك. U ijj umur ad t-tessarded s ucar, لأن car-nni itekkes mara tuɣa iqqim din ca n lmikrub nix ca n ljaratim. فهذه هو وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم, bnadem ixeṣṣa ad t-ig. Lakin ixeṣṣa ad nessen illa ḥetta zi lɛulama, daysen wi tuɣa itṛebban aqzin. من هؤلاء ابن أبي زيد القيرواني، صاحب الرسالة، u tuɣa-t meɛruf s مالك الصغير، رحمه الله تعالى، ittaxed ijj n uqzin, yeɛni, i lḥirasa. Fa seqsan-t, nnan-as: كيف تتخذ كلبا للحراسة ومالك نهى عن اتخاذ الكلاب في غير المواضع الثلاثة، المواضع-nni d-nenna di lḥadit? فقال: لو أدرك مالك زماننا لاتخذ أسدا ضاريا. وهذا, yeɛni, manaya zi lfiqh-nnes i lwaqiɛ di tuɣa itɛic, رحمه الله تعالى. Inna-as: aqqa mɛalik iddar Limam Malik ar zzman-a di ntɛic neccin, iri qa d ayrad ad t-iṛebba, xas iɛess, wa ǧi d aqzin waha. Mayemmi? Min yektar tuxuna, yektar ḍḍulm, yektar kada. لذلك, yeɛni, ittaxed aqzin-a i lḥirasa, ijewwez-it. Walakin ixeṣṣa ad nessen, qqareɣ-as i uma-ya, d marra aytmatnex i d ax-itesran, أنه من الأحسن mara tṛebbid aqzin, wa t-tejji ca ad yadef ɣer taddart, ad ac-iwessex tassut, mani tẓaǧǧid, mani tetted, ṭṭawen, ca yemkin rriḥt-nni n ccɛer kada ad ten-terqef, iqefcen ad hercen deg idmaren-nsen إلى غير ذلك. من الأحسن ad as-tebnid ca n tbit-nnes ɣer berra, ad as-tekced ad yecc, ad isegged lxar, ad t-tawid, ixeṣṣ-as vacuna, ixeṣṣ-as ddwa إلى غير ذلك. Wa ǧi ad t-tejjed ammenni waha icuɛban, rewsex, ad t-yerqef ca n wajjiḍ, mbeɛd ad yentaqel ɣer iwdan, ad ten-yada إلى غير ذلك. Fa manaya la. Tumma aytma d istma iɛizzen, ɣarnex ca n as'ila usin-d di ṣṣefḥa n lbernamej. Nixḍar-awem-d zzaysent ijj n ssual tafaɛuli. Iqqar umatnex: هل يعتبر سجن الطير في القفص تعذيبا؟ Mara ṛebbix ajḍiḍ di lqefz, twaḥsabex, yeɛni, ɛeddix xas nix ɛeddbex-t? في الحقيقة, aṭṭas n iwdan qqaren: a weddi, yeɛni, ajḍiḍ ixeṣṣ-as lḥurriya-nnes, ad yeffeɣ, ad iḍu, ad iraḥ ad isu deg iɣzar, mayemmi ɣa tkebbled lḥurriya, lmexluq ixleq Ṛebbi lɛalamin, zid ṭṭaf, wa ɣars ca n lḥajet, yeɛni, ca n lḥeqq ktar zi lḥurriya إلى غير ذلك. Lakin lɛulama-nnex jewzen ad nṛebba ijḍaḍ di lqefuz di tudrin-nnex, xaṣṣatan mara tuɣa ijḍaḍ-nni nettaxad i zzina. Mecnaw ijḍaḍ-nni neqqar-as neccin loro, loriton, nix canario, ijḍaḍ-nni iwraɣen, tiqerqar, ijḍaḍ-nni n zzwaq, itegg-it bnadem di lqefz, itegg-as-d nnuɛ-nni n lmusiqa إلى غير ذلك. Fa manaya jewzen-t lɛulama-nnex, li'anna ixeṣṣ ad nessen bi anna ijḍaḍ-a, ɣa d as-tḍerqed, matalan cek ɣark canario. Tesrid i ca n yijjen inna-ac ḥaram ad t-tegged di lqefz, tḍerqed-as. Mani ɣa iraḥ? Ɣad iffeɣ zi lqefz, xas iḥaḍ ca umucc a t-icc. Wa manax allahumma ad iqqim di lqefz, itett, isess, thillid dayes, u acḥal n ijḍaḍ ttarwen dinni di lqefuz إلى غير ذلك, itawi-as-d, yeɛni, ma teččuḍ hin bramej d as-neqqar. Manax ara ad as-tḍerqed, ad iraḥ a t-iccen lḥayawanat, a t-icc ca umucc di berra إلى غير ذلك. Illa mara tuɣa ca n wejḍiḍ zeg yin lxra, iṭṭawen, kada, wa t-teḥwijed, wa t-tecced, nix wa dayes bu nnfeɛ, kada. Fa wenni, yeɛni, لا يجوز ad t-tegged di lqefz, a xas tɛeddid. Walakin ḥetta mara teggid-t di lqefz, ixeṣṣa ad traɛid ccuruṭ, am macca-nnes, bac ad icc, ad isu, u ad yili lqefz-nni cwayt wasiɛ إلى غير ذلك. U ddalil ittawin lɛulama di ljawaz bac ad tṛebbid nnuɛ n yijḍaḍ-nni, ḥetta iserman-nni iteggen di zzaj, di lǧa zzwaq. Lqiṣṣa n رسول الله صلى الله عليه وسلم i d-yewwi Anas رضي الله تعالى عنه, tuɣa ɣas ijj uma-s, qqaren-as Abu Ɛumayr. Fa yenna bi annahu yeẓra-t رسول الله صلى الله عليه وسلم itirar ak ijj uwejḍiḍ, iqqen-it deg uḍar, itirar kis إلى غير ذلك. Ijj umur yeɛqeb ɣas صلى الله عليه وسلم, yufa Aba Ɛumayr, yufa-t yeḥzen إلى غير ذلك, yenna-as: Min t-yuɣin? Nnan-as: يا رسول الله, aqa ajḍiḍ-nni i tuɣa ɣas, itirar kis, aqa yemmut. Fa min d as-yenna رسول الله صلى الله عليه وسلم? Yenna-as: يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ Itqeṣṣar ak uḥenjir-nni, itirar kis, yenna-as: Min as-yewqeɛ i wejḍiḍ-nni, النغير? Wa ijj uwejḍiḍ d ameẓyan, yeɛni qqaren-as نغير. Fa xebbant, fa mɛalik tuɣa, yeɛni, memnuɛ, yeɛni, ḥaram ad nṛebba, iri qa yenna-as i uḥenjir-nni mayemmi t-tejjid ar ami yemmut, iri xumzwa, iri wa t-tṛebba ca إلى غير ذلك. Tumma, aytma d istma iɛizzen, tuɣa neẓra بصفة عامة, wenni iteggen lxar di lḥayawanat, min mmeɛna di ijḍaḍ nix kada, لا شيء عليه إن شاء الله تعالى. Walakin wenni kisen iteggen ccar, itɛeddab-iten, u itejja-ten s jjuɛ, itḥebbas-iten, fa d wanita itraja ɣas ijj n ljaza d aɛeffan يوم القيامة. Nettar i Sidi Ṛebbi lɛalamin ad ax-ihda, ad nekc lḥuquq i linsan d lḥayawan, bac ad nɛic ijj n tudart tecna, ad kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. رمضان مبارك سعيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.